Muihki laikra, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila ba wina. Muihki nani, Jisas Kraist ba nahki yawan ra latwan wan kaikisa, yawan nani sut dukiara dus prihnira ai talia hulikira ba laikan. Jisas ba upla sut ra latwan sa. Taya kalatka sat sat, pihni, siksa, natka sut ra witin latwan sa. Upla twisa sat sat aisi nani, Ispel bila aisi, Miskitu bila aisi, Kreol bila aisi, baku sin Inglis bila aisi nani, baku wala wala nani bila sat sat nani aisi sut ra witin latwan kaikisa. Witin upla kau mairin pain, kau waitna pain, kau lalah bri, kau lalah apu, umpira nani an ba sut ra latwan pali kaikisa. Baha mihta sika ai talia hulikira ba upla sut dukiara laikan. An baha baman apia, witin mawan tayara wipan, witin ra yabala laya ni tuhban, upla wi rau sauhkan, man dukiamra, yang dukira, yawan nani ba witin mapara uba diara importante sa. Ba mihta baha kat takaskras. Witin raitira pruan, sakuna yu yumhpa alkan ninkara kli raiti wina buan. Naiwa ai Aisa Gâd mihta aihkikara iwisa. Bara iwi baman kaia dukiara apia, sakuna plis painkira kum ridi daukaia wan. Baha pliskara sika man yang waia na. Baha pliskara wisa, prura laka apu, inanka laka apu, misbara laka apu, tumanka laka apu, implikanka laka apu, rau sauhkanka laka apu, diara saura kum sin apu. Naiwa naha tasbara bankra man inisma, sari brisma, namkra laya sakisma, upla man ra bahki mai kulkisa, upla man ra diara apia mai wisa. Sakuna man Dawankam, man dukiamra ai talia laikan ba plis pain kumra mai bri waia ridi daukan sa. Baha pliskara sika lilia ban kaia laka pliska bara sa. Muihki, naiwa man yang dia daukaia sa baha pliskara waia kaka? Wan rayaka na Dawan ra yabaia. Wan rayaka na Dawan mihta ra yabaia. Bara witin baha pliskara wan brih wabia. Bara yawan nani baha pliskara mayuni ban kaia pyua banira ban kaia, ban kaiara. Huli, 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 Jisas Kraist nina tara ba mayunra yabi kaia. Lilia sna man nani Dawan bila painkira ba walisma, alki brisma, ramyakara lukankam sinskam winam tara aiskara, muihki. Dawan ra aikuki, Dawan dukiara diara ailal daukaia. Dawan watlara was wahma, Dawan watlara was tiara, almuk, tuktan kaisa. Naha mani wala kum dimi balaia lama pali nara, yawan nani wan lukanka, wan sinska nani, wan wina tara aiska na sut Dawan dukiara diara kum daukaia. Witin balaia baila sa, muihki laikra. Sain nani aisan ba taki aula sa. Naiwa waitna mairin baha tanka briras, sakuna Jisas Kraist witin aula aisan ba rait sa. An naiwa kaikisma wan sertska bila rihti taki ba, kaikisma diara sat sat nani utla bilara trabilka nani ba, tawan bilara trabilka, pât wauhwanka, siknis nani, tasba nikbanka, warbinka, baha nani sut walisa yawan nani. An wan kupia kau karna brisa, muihki laikra, Jisas ra balap, Jisas yawan ra latwan wan kaikisa. Witin yawan ra lulki wan swiras, witin trabil nani tilara, pât nani tilara man yang wal kaia win ba ai pramiska ba rait baku sa. Baha mihta man ra invait mai munisna, muihki. Dawan watla plikaia. Trabilkam pâtkam nani ba, karbankam wihra tara ba Jisas ra yas, bara Jisas karbanka ingni ba man twilkaia sip sma ba maikbia. Naha mani kum dimi aula nara kaisa wan rayaka nani ba kau Dawan wal wapni daukaia. Bara Dawan balbia bara wiaia, papa yang nara bilam kaikisna. Bara Dawan mihta aihkika tilara witin aikuki baha pliska painkira mayunra yabaia pliska bara waia. Kakna tihia apu mayuni kaia ban kaiara. Muihki laikra nani, taura aisatna baku, Jisas Kraist ba yawan nani ra latwan wan kaikisa. Wan taya kalatkara kaikras, yawan nani ba umpira sa, yawan nani ba lalahkira sa, yawan nani ba waitna pain, mairin pain, bahara kaikras. Jisas latwanka laka ba lika kau tihu tara sa, upla sip tanka briras, upla sip baha sut natka ba aisi kaiki danh daukbia apia. Bara man ra Dawan latwanka laka man wal ban kabia pyua banira. Lilia sna yua wala kat yawan nani aisanka painkira wala kum daukan kabia. Tingki pali videoka na kaikram ba dukiara.